Her günä ekmek. Hepsi izmet etsin biri-birinä o ayırılı baaşışlan, ne Allahtan kabletti. Petrinin ilk kiyadı, 4-cü baş, 10-cu er. 2013-cü yılda Britaniyanın anılmış aktörü David Suchet çekilmiş en bitki seri filmdä, angısı çıkarılı Agata Kristinin kiyatlarına görä, hayırsızlar için hem hayırsızları tutan adam için. Çok başka filmlerdä dä o çekilmiş. O kadar ki bu filmlerin arasında o etiştirmiş yazdırmaa seslän bütünnä Bibliyayı. En ilk kiyadından, Yaradılıştan, taa bitkinciyä kadar, Apokalipsis kiyadınadan. Bu işä o harcamış 200 saattan zeedä. David inanmış Allaha o zaman, açan okumuş Bibliyadan Romalılara kiyadı, angısını bulmuştu içerindä oteldä. Bibliyanın ses yazması olmuş onun bir 27 yıllık istemesi. O annadêr, ki izlemiş hem okumuş Bibliyanın herbir payını da dayanamazmış, ne zaman acaba başlayacek onu yazmaa. Sora da topladıı ne var hepsi paralarını harcamış bu uura, ki Bibliya olsun seslän yazılı. Onun işi üreklendirer bizi metetmää Allahı o vergilerimizlän, angıları bizdä var. Apostol Pavel hep bir çaarardı bölä izmetä kendi yazılarında hristiannara ilk asirdä. Allahı sevdikleri için koolanmış hristiannar kendi yaşamalarını Allahın işinä verip izmet edärdilär Ona kendi vergilerinnän. Lafedärseydi biri, ko Allahın sözünü sölär gibi lafetsin. İzmet edärseydi biri, izmet etsin o kuvetlän, ne Allahtan verili. Ki hepsindän metinnensin Allah İisus Hristos aracılıınnan.